كنت، طلعوا قناص فوق. هاي طلعوا، طلعوا الشباب، انسحبوا. إصابة باب المحكمة هسه. هاي على الوكالة، شرف وكالة. معهم مش مارق قول أخرى. هاي لفت ورجعت المخيم.